अभी भी चलेगी, यहाँ राम भगवान की फोटो निकलेगी यहाँ से। अरे, हम रखते जनता में भैया। रखा, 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 रखा। अरे, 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 सोतली बम रखा। अरे, अबे के को फोन आ गो यार। अरे, बेई जी को फोन आयो। हेलो, हाँ बेई जी। अरे हाँ, हाँ, तमारे भी दशहरा की जयराम जी की। और सुनाओ। हाँ, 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 कई, मैं आ जाऊँ वहाँ की जगह? अरे यार बेई जी, यार ये खला में पूरे सोयाबीन पड़ी और पानी को मौसम बन रहो, पानी का कोई भरोसा नी करे के जाए। अरे हाँ, वो छोरो भी यहीं हैगो और बाटदार भी यहीं हैगो, तीनी मिलके सोयाबीन भर रहे हैं। हाँ, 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 चलो तम इतनी जिद कर रहे हो तो आई जाऊँ मैं तो। हाँ चलो ठीक है, रखूँ मैं। सुन रे छोरा, और बाटदार तू सुन ले, मैं थोड़ो बाहर जा रहो हूँ बेई जी का घरे, तम इन सोयाबीन के भर लीजो और एका मुंडा बांध के बोरी घर में रख दीजो। कई दाई जी, तम बेई जी घर जाओगा तो आज तो दशहरो, हम भी रावण देखवा जाने की सोचे, सोयाबीन कन कौन रहेगो आज? अरे बेटा, रावण तो हर साल बले, पर के यो बाटदार रावण देखने गो थो, तो इने अपनी मोटर बाल ली थी, पर अबर के तम दो घरे रहिजो, बिल्कुल लापरवाही मत करजो। हौ दाई, जाओ तम, कहीं नी जाएंगा हम। हाँ, तो फिर ठीक है, तम दो इन सोयाबीन के भर दी बोरी में और इनका मुंडा बांध के घर में रख दीजो। जाऊँ मैं। हौ दाई। अरे भैया जी, तमारे नी मालूम है, अपनी कालापीपल मंडी में नी इत्तो बड़ो रावण बनायो, इत्तो बड़ो, अने खूब फटाका फूटो में, पर के मैं और मारा दोस्त गया था रावण देखने। अरे भैया जी, कई मजो आयो हमें यार, रावण देखना में। घणी सारी जनता भेली हुई वाँ की जगह, अपने चलां दो जना। मत करे यार। अरे भैया जी, एक नंबर मजा आया वहाँ तो। खूब फटाका फोड़े? अरे इतने भयंकर दमादम, दमादम, फटाफट फटाके फूटने मजी के। अच्छा। अपने चलां तो। कित्तो बड़ो रावण बनावे है? अरे मजो, घणो बड़ो बनायो, घणो बड़ो रावण। अच्छा। हाँ। अरे तो रावण का चक्कर में अपन सोयाबीन के यहाँ छोड़ के नी जा सका, दाई जी देख लेगा तो अपने कनपटा सोजा देगा। अरे, अरे भैया जी, तम टेंशन जरा मत लो, अपन सोयाबीन के नी भेली करके बोरी में भर के और मुंडा बांध के नी रख दा है नी, पर मंडी से रावण देख के आएंगा, हम भी भर देंगा जरा देर में। अन कोई भर ली गो बोरी, बोरी तोक ली गो तो? अरे भैया जी, मैं ऐसे ही कोई नी जाएगा अपना घर छोड़ के यहाँ से। कितनी देर लगेगी वहाँ से आना में? वहाँ अपने 1-1.5 घंटा में जाएंगे अपन तो घरे। सही में? हाँ, पक्का। तो जरा भर के ने बोरी रख चला। हाँ, चलो भैया जी। एक पटकना में लेट हो जाएगा। अरे नी तो इनके घर में पटकना, फिर चल चला तो। अरे भैया जी, तेरे में रावण मिल जाएगो यार। ले चल तो अपन भर के रखता है नी। अरे भैया जी, खूब मजा आए वहाँ तो। चल, चल। हाँ जी, बोरी लाओ, बोरी, बोरी। हाँ। जल्दी जल्दी भरवा ले। भर के रख दा ना, फिर आके घर में रख दांगा। हाँ भैया जी, इनका मुंडा बांध दा, गल लगे अपन तो। हाँ, हाँ। अरे ना जले गो रावण नी। अरे हाँ भैया जी, रावण नी बलेगो। तो चलो, रावण नी जला। हाँ, देख, खड़ो कर रहे होंगे। हाँ, चलो। और अरे बाटदार, तुम सही कहते, बहुत बड़ा रावण बनायो यार। अरे हाँ भाई, देख तो लो, अभी तो ओको सीधो कर रिया और यूँ तिरछो होगो, यूँ कुबड़ा भात देखो से एकदम। हाँ यार, फटाका अब धरे है नी में। अरे फटाका तो घणा सारा आ गया भैया जी ओको अंदर। हाँ, अभी तो सीधो ही कर रहे हैं आरो के रस्ते से। अभी ओको सीधो कर रिया है। अरे बाटदार। हाँ। रावण तो गंज बड़ो बनायो इनने, और हाँ, मजा भी भाई, आएगा। हाँ। पर यार, अपनी सोयाबीन बाहर पड़ी, कोई भर नी लिया यार। अरे भैया जी, तुम जरा टेंशन मत लो, अपन यहाँ से 1 घंटा में रावण देख के भर दाऊँ घर में आ चुके। चल, हाँ। चलो, अपन रावण का हाथ लगा, चलो। हाँ, हाँ, चल। चलो। चलो, चलो। और अब थारी, ये तो टांग कितनी मोटी है भैया, देख लो। लो, उठाओ। लो। ओए। और अरे, यो है भाई। संस्था है कि सुनील जी, सरपंच साहब, आप सभी मंच पर पधारे। कई फटाका फूट रहे भैया जी, है नी? अरे, अरे। अरे। और, हाँ। ओ, कपड़ा नी बल जाए अपने का। अरे सही कह दी, फटाका बहुत फोड़ेगा। हाँ भैया जी। अरे फुलगंटी चला दिया। थोड़ा हो तो यूं मजा आएगा और। समस्त पार्षद महोदय का अनुरोध है कि मंच पर अपना और, और देख। देखो तुम, और ही। ए, चक्री चला दी। अरे अभी तो और चलेगी। ए? हाँ। अरे बना बन चलेगी एकदम, देखजो अभी तो। और हारे। हेलो। अभी भी चलेगी, यहाँ राम भगवान की फोटो निकलेगी यहाँ से। हाँ यार। देखो, वहाँ जाए, पुई पुई के अंदर। हाँ, हाँ। हेलो, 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 हेलो। फटाका तो बंद नहीं हो रहे, बोलता हूँ। अरे चल यार, घणा सारा भी अंदर वो। पर देखे कब जलाएगा यार? अरे भैया, टाइम ले, इधर रुक जाओ अभी। और कुछ तो और। अरे ऊपर मत देखो, आँख में रेत घुस जाएगी नहीं तो। हाँ, देखो, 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 आग लगा दी। अब देखो, भैया, बात घूमेगो। हैं? और ओ, तातो लग गो मारे। तातो लग गो भाई। बोल, बोल। फटाका तो बंद नहीं हो रहा है। नहीं, बस थोड़ी बहुत देर में हो जाएगा भैया जी। अब वहाँ देखो, वहाँ देखो, वहाँ देखो। हाँ। यार, अपने सोयाबीन की बोरी नहीं ले भागे कोई। अरे भैया जी, बोरी कोई भी नहीं ले जाएगो। तुम तो आराम से, नो टेंशन होके देखो। हाँ। ये और फूटा को दे। बम। हाँ। हेलो, हेलो। हमारे दीपक भैया के दोनों बालक यहाँ भी है, मंच के पास। ओए, तैयार है। अरविंद। जितने रावण तो बाल रहे हैं। आवाज तो ओके आ यार कर रहे थे। लो यार, वो बड़ा बड़ा पाइप होन है नी। वो भैया जी लगा दिया। आग लगा दिया, आग। भगवान की। अब वह लगा रहे, लगा रहे। हाँ। ओ, रावण में आग लगा दी। लगा दी, लगा दी, लगा दी। भैया जी, लगा दी। भैया जी, ओको पाँव में आग लगा दी। बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक। और और लंबे लंबे रावण में आग लगी थी। हाँ, देखो, देखो। हो चुका है, प्रभु श्री राम और रावण के बीच युद्ध चल रहा है। प्रभु श्री राम। लग गए, लग गए, लग गए, लग गए, आग भैया जी। अरे यार, ये फटाका रखा कि नहीं रखा यार? ये बाहर फोड़ दे उनने। असो लगे यार, ये भी रखना था। अरे, हम रखते जनता में भैया। रखा, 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 रखा। अरे, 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 सोतली बम रखा। अरे, अरे। अरे, बाप रे। बहुत बड़ा, बड़ा, बड़ा रावण को, रावण को मुंडा में। मुंडा में कहीं रख दियो के। रख्या, बम तो रख्या यार। वो सुतली बम रख्या बड़ा वाला। वैसे वो रावण को मुंडो पे देखो। हाँ। हाँ यार, वो मुंडो तो जल गई थी अभी। जल जाएगा वो भी। अभी भी मुंडा फाड़ रहे हो। वो मुंडा तक आग नहीं पूगी भैया जी। मारता देखो, फटाको जा रही हो अंदर। वो देखो, फुल फुल कर रही हो। वो देखो, अरे क्या मस्त फटाको है। वो देखो। एक और गो, एक और गो, एक और गो। उत्साहवर्धन किया, अगले साल और शानदार रावण दहन का कार्यक्रम होगा। आप सबको अरे बाटदार, अब जल गो रावण, चला अपना घरे। अच्छा, चलो, तो कह चलो। सोयाबीन बाहर पड़ी है। चल, हाँ, चल। चलो, चलो, चलो। रामचंद्र भगवान की। सुन रे बाटदार। हाँ। अपन ने राते 20 बोरी सोयाबीन की भरी थी, अपन चल गया रावण देखबा। उना चक्कर में दो बोरी चोरी हो गई है सोयाबीन की। दाई से मत कहने, खूब मारेगा अपने। हाँ भैया जी, नी कूँ। बात ही मत कर तू तो। हाँ, नी कूँ मंगू बा से। कर बक तो पहली। कई? क्यों रे छोराहोन, मैं राते यहाँ के कई नी थो, तो तमने सोयाबीन की दो बोरी चोरी करवा दी उन रावण के चक्कर में। दाजी हुई है नी, इना बाटदार का चक्कर में अपनी सोयाबीन चोरी हुई, मैंने मना करी इसे, फिर भी मारे रावण देखबा सो ली गो। अरे औलाद, मैं थारे से मना करके गो थो नी कि अपना खला में सोयाबीन पड़ी, तू रावण देखने मत जाइए। अगर दुनिया कुआ में कूदने कहेगी, तू कुआ में कूद जाएगो कई? अरे दाजी, मैंने तो खूब मना करी थी, पण यो बाटदार है नी, यो नी मान्यो, एकी वजह से हुई अपनी सोयाबीन चोरी। अरे औलाद और यो बाटदार, तम दोई ने मिलके मारी 4 महीना की मेहनत की ऐसी तैसी कर दी। आज तमारे इन दोई का अच्छो खासो रावण दिखाऊं मैं। तू का भागे? ए, थारे बहुत रावण चाहे नी। ए, आज थारा रावण दिखाऊं सरी मैं। मंगू बा। ये रावण। मंगू बा, छोड़ दो। मंगू बा, अपने देख मंगू बा। नहीं, नहीं, नहीं। ये रावण।